Media ahin tum pen choro lo, pini jo ingdeng hini Karlitang Lokinath Teron aso Memorial Football kepathu aklam along chetong dolo apunu hoi. Mesen lo alanglitum rong Chiphong Sajir aso kematha ta ingtang-o, kachikimo ta mesen lapen angdeng ahoi ta alangtum pen neli ning arong piklo, lapen rong asar atum aphan ta choro lo. Lahai ason sports ahin kedo ta isi education alongsi lupon cho apot, lasi lahai club kedo ta neli ning arong-o lo. Neli ta akoko ke lason football khela along langdun-o ke ning ta arong-o. Lasi alanglitum Chiphong Sajir aso development committee aso pini arni jo 5 December laso ingdeng hini football kepathu pacho pen rong asar rup asar kedo aphan ta neli ning ingsamjin pen kedo ave aphan ta kardom pisi neli lam ingtonlo. Dak nelitum Chiphong Sajir arong, nelitum kachinghon-ai akorte pini Arnam plangtang ani plangtang Lokinath Teron amen pen alangli keklem kedam reng-ak ako keme-o ajoine nelitum tingni pon un-esi alangliphan ining kachibiverji pu laso akengkam kachijor benbansi alang men pen nelitum dak Chiphong Sajir Village Development Committee ahin pen Lokinath amen pen football kepathu kachepate pado lo. Lasi pining abangke ningkan ahini angdeng lo. Lasi pini ke kechengsi lo. Lasi pining la ingdeng hini non an dak kachepate ponji pu dak nelitum along a-list nangkeleng ateng pulo tangte team krethrok an doji. Team krephli abang already nang join-etlo. Setame hala team ni atum abangke over telephonic pensi nangchethanlo. Nelitum ta nang join unji pu alam lo. Lasi ning arong parlo. Pachuning ke la-an ave, seta pe pining abangke team krethrok do, lasi nelitum ning arong piklo, la nelitum along bangso Lokinath Teron aphan kachikimo pon, labangso kepathu kachepate along la-an nang Diphu angkang pen nangchepatedun ke ning arong piklo, lasi non kevang jilang arni sitame alangli keklem kedam kemepik ajoine nelitum tingni un-esi lason kun an abangke alang men pen lason pethu padobomji, kachepate padoponbomji, lasi ningkan ningkan sitame pusi nelitum Village Development Committee pen non ako ke matha ponlo. Lasi ithe tini mes ta nelitum arong kangbura dolang thanks tame kaningje. Aphrangsi news media atum aphan choro lo, news atum lo. Lasi nelitum ladak damtang ningkan pensi Lokinath Teron alangphan chikimo, so apharman si football pathu lo, lasi choneng pen, choneng ingdeng si chenglo, peneng second lo, lasi laso anong nang a-team atum lasi tong dolo, laso anong pini kangpu angdeng, pini ke inauguration function along ke Karbi Anglong Sports Association officer sang dolo, Sir Lip Ronghang, lapen ke neli methang ta chetonglo, lapen ke alangli apunu, Karlitang Lokinath Teron apunu, Hemari Teron along kedo, along ta chetonglo, lasi nelitum ta un-an, labangso non kedobom, khela bom ta cherap ni aphan ilo, lasi anchotsi lason sports aphrang padam aphan nelitum ta matha pon. La anchot ta kelang, non ke non awi ahut abangke isi sports abangke kenangsot lo. Athe mental jongsi sound ave pulote, physically sound ave pulote sungkung alam si. Physical jongsi mesen lote mental ta vang, mental jongsi mesen lote education ta vang. Lasi physical education alongsi sports ta dolo, laso sports kemesenji aphansi nelitum i-ong aphan mesen aphansi ni kota ja ponlo. Alangli men, alangli rengtik ta labangso sports alam matha ponbom, Karlitang Lokinath Teron ta, lasi nelitum methot ta laso alam matha alamsi cheng ponbomlo. Lapen ke nelitum society along pa mesenji pulote sports ke important. Lasi physical, mental, education alongsi mesen lo pulote ilitum asomar atum aphrang damji. Lapen akin mo klem yok pala war sai bo. So ai matha na mesi tu rong ya si wai, rong si. Sila non teman so alam sayang dengdeng. La cholo. Karo. Ini, ini, ini. Tomon do. Jangan. Dei, ina, nam tang, ina, jo, kirim tang, jo, lo si jo na ring keklem kedam, di me kechok, si jo non ni tu pini tingni konon ni si nangthan, nangkimo pon, si jo pini. Ingdeng hini angdeng, so, nangmen pen football kepathu kedo ponpo, lasi pini kecheng. Isi mo, sam, la kejut an sitame jo korte muti pachehok ra. Pini chok si lele den an, ta nang, ani kin peri dun ra ingsamjin pen pachun pon ya kan si an, si nangthan ya kong, hara, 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 hara.